ওই, আউয়া কেনে রে? পানিত নামিয়া রে বেটা, মামা মটকা গরম অইছে আর তালুউ গরম অইগেছে। ওই, আগরডা, ফটাফট আয় বেটা, মানু মরি যাইতাম নি। যতগু ফ্যান আছে, ই মলাত সব লইয়া আয়। ওই, এর আগে কিতা করতাম রে, মানু মরি যাইতাম নি রে, আয় রে লই। মানু মরিয়ারছে রে। আয় রে, মানু মরিয়ারছে রে। আয় রে। ওই, আগরডা কেনে বে? ই মলাত ফ্যান নাই নি বে? জমিন অখান বেচিয়া লইয়া আয়। Oh, no, কত no, জাগা no, মাত no. বন্ধ অই যিবো। অখন ভিতর দরিয়া, মা, অনেক তালু বাই উঠি যায়। ইলা বাই আইন আর খাইছি না, খাইছি তোমারে আসান খাই এক। আনুকা তোমার গরম। তুই মরলে তো বেটা আমি কুনো বায় যাইমু না নি। ফ্যান লাগা বেটা, ফটাফট লাগা রে। লাগাইয়ার, লাগাইয়ার, মরিস না। তক্তার তলে হামাস না বেটা। আমি আর হেল লাগাই না। ওই, কি কি হামর বাড়িছে রে? ওই, গরম লাগে রে। হামর দাঁড়তায় না, গরম দাঁড়তায় রে। তবে গরম থাকি হামর থাকি গরম বালা। আমার থুতা বায় দে। বড় শান্তি। না রে, কিওর না রে, আরো আনো বে। উপরে রতা লাগাও বে। তোর তোর চেষ্টা করিস, আমি আর যাইয়ার গিয়া। উপরে রতা খানো রে বো, ফিসলা মিয়া বাড়িত নি? ইখান আর কইও না, ইখান বাড়িত না তাইন। খানো গেছো? তাইন তো ও বসির লেটো থুয়া অইছে। বসির লেটো কি? তান খালি গরম। সকাল 6টা নিয়া ফালা নিয়া রাইত 8টায় তুলাবো। তাইন গরম জারতে পারইন না। তে খানিউ নি, মানে খানি কিলা দেইন, তান তো লাগালো পাইতাম আমি আইছি, আর খানি কিলা দেও তানে? খানিও তো নিয়া দেবা লাগে, আমিও তো মশার এখন খানি লিয়া যাবা লাগবে এখন। তখন যাইতাই তুমি মশা লইয়া? ওই, তুমি তার লাগাল পাইতাই নি? ও, লাগাল না তে তো পাইতাই, আমার লগে যাইবা কি? আর আমিও তান খানি দিমু আর তুমিও লাগাল পাইয়া আইলা। তে চলো। তে চলো। Oh, no, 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 no. মশা খান লইয়া। আও, ভাই, তখন দেখি। ও তাই। কিতা রে বো ফিসলা মিয়া? তুমি ইনো কি? উপরে আমার জারে না। ইতাও আমি বুঝবাইয়ার, পয়সা দিবার ডরে তুমি অখন আইয়া অনো পানিত গিয়া করিয়া জান বাচারায় না নি, ওলা নি? আমার তালুত দেখরায় নি কিতা? দেখিয়ার তো, ঠিক আছে। আর ও দেখরায় নি? জমিন বন্ধক দি আনছি। ও জমিন তোমার ও বাবু। ইতা তুমি ভঙ্গি লাগাইছো, আমার পয়সা ইতা না করে আমি বুঝবাইয়ার। কিতা মাতরে বো, কত পয়সা মানষর ঋণ টিন মারছি। তে আমার পয়সা কিতা করতায় কও? ইতা তোমার পানিত তা তুমি অখন আইছো না, আমি একটা বুড়ি যাই। দেখছো নি? ইতা কুনো ভঙ্গি কাম আইতো না, আমার পয়সা লাগবো। আস্তা দিন তো ও, ও লীলা। ওই, হিগুর বক্কি অস কি বেটা? মানু মরতাম নি। তোর তো এই পানি ঠান্ডা করো। আচ্ছা, পয়সা দেবা যাইবো। হই, পেট জ্বলি যার, মশা দে। আমার পয়সা ইতা কুন দিন? আমি আর তোমার ইনো বারবার আটতাম পারতাম না, আমার স্যান্ডেল ছিড়িয়ার। আমি 3 মাস বাদে উঠমু ইন থাকি। গরম বন্ধ করাইলাও, অখন উঠি যিমু। তুমি 3 মাসর আগে পানিত উঠতায় না? আর না, না, কিতা মাতো? ও দেখো চুল পড়া ধরিয়া আছে গরমে। মটকা গরম অইয়া, কলিঞ্জা পর্যন্ত ফাটিয়া, বুক রে বা বুকুর ইনো খড়া মনে কর জ্বলি গেছে গরমে। আচ্ছা রে, মতে যাইয়ার কি আমি আর। তে আমি খানি দিলাই। খানি দিলাই কিতা? বেটারে দিতায় নি? ও নিয়া, ও নিয়া খাইস। ও দে, আমার আর হুইয়া যাইবার মনে কর না। খুলিয়া দেবা লাগে নি? আরে, ভাত খামু। দিলাইতাম নি? উঠিয়া খাইতাম নি? না, না, খাইস তো, আমি উঠলে গরমে জারতো পারিয়ার না। ও, খাইস তোর, তোর, আমি আর যাই, এগুর যাই। গরমে, এই যে আরো গরম বেশি আর আইতো করে আনছে রে, ইতা কিতা আনলে রে বেটা? হাও নি? আচ্ছা, অইবো। হক। নমস্কার স্যার। তুমরার অত লেইট কিতা লাগি ইস্কুলো আইতে? গরমর কারণে স্কুলো আবা যার না, কি জাত গরম দের। সরকারে আমরা তো আবদার করলাম যে 7টা থাকি ক্লাসটা আরম্ভ অইলে ভালা, অখন ছাত্র তো কত সময় পরে পরে একটু ফিট অয়। বেতালা গরম দের। অখন কিতা করা যায়? গরমে আওয়া যায় না, স্যার। আচ্ছা, বই বার করো। আর কিতা করবায় আর? দেখি, আমরা তো একটা আবদার করছি। আজ খেলা হইতো নি? ক্লাস তো হইতো, আর কইয়ার। এখন পড়ো। বাহর এই ফ্লাইট স্লাইট ছিঁড়ি। খানি নাই নি? খানি এখন বেটাই নি, গরমর সময় খানি খাইয়া মরতাই নি, এমনেও মানুষ টিকা যার না। পড়ো, পড়ো। পড়ো, বই বার করো। পড়ো। ওই তুই লেখ। ইটা যে অবস্থা লাগছে গরম রে। আমার স্যার কলম বাড়িত ফালাইয়া আইছি রে। কলম নাই নি? ইটা কিতা করস? কামড়ে খাইলাস নি? কলম বাড়িত থুইয়া আইছি স্যার। গরমর কারণে মনে হইছে না কলম আনতাম। ওই তুই নালে বইত কিতা চাস? পড়ো না সুন্দর করি। পড়ি আর স্যার। খুব গরম দের। না, গরম লাগে স্যার। ওই পড়ো রে। পড়ো। উফ, হায় রে গরম রে, কিতা করের রে। স্যার, উফ, কিতা করের স্যার? শুরু হয়ে গেছে রে স্যার। ইটা তো বিয়ান তো নে রে, তা শুরু হইছে খালি। একটু একটু করিয়া ইটা তো সাড়ে 10টা থেকে ক্লাস আরম্ভ হইছে আর একটু একটু করিয়া। ওই তুই উঠে, তুই থুড়া খবরটা দিয়া কি যা। খবরটা দিয়া কি, ইটা তো আমার স্যার, আমি কারে কইতাম? ও ইগুর পুয়ার বাপর নাম কিতা রে? ফিসলা নি না কিতা? ও ফিসলা কইন না, ওগুরে গিয়া কইছ। ফটাফট স্যার, বাবা। হ্যাঁ, যা। আবো ফান। ও, তোমার ছুকরা ফিট হইছে স্কুলো। ছুকরা ফিট হইছে, কিতা করতাম? আমার জান বাঁচতো না নি। তখন তুমি ছাড়ানো ছাত্র এগু দেন মানু। দেনানি? না, ছুকরা তোমার মরিয়া আছে। মাস্টরর খাতা মাস্টরে লইয়াও, আমি অনো দিলিমু সাইন। আমি উঠতাম পারতাম না, জান বাঁচের না। হায় রে গরম, হায় রে। তুমি যাবা লাগবো, তুমি উঠো। না, যাইতাম নায়। আমি যাইতাম নায়, ইতা যে গরম। তাহলে তো না নিলে হইতো না। তুমি যাবা লাগবো, দুইজনে তুলা মারি লিয়া যাই গিয়া। তোর হাতে লাগাইলে ফ্যান বেটা, মাথা গরম হই যায় আমার। ইতা সব ব্যবস্থা আছে, তোমার ইবাদত ব্যবস্থা আমি করছি, আও তুমি। না, আমি যাইতাম পারতাম না, ইতা জান বাঁচতো না, ইতা যে গরম, হায় রে গরম রে। তুমি আও, জলদি আও, উঠো আইয়া। উঠো আইয়া, উঠো আইয়া, আচ্ছা। আমি উঠতাম পারতাম না, হায় রে গরম রে। তুমি ওটা, তোরা আগুয়াও ভাই। কিতা করতায়? কাম আছে ভাই, আগুয়াও। বালতি উল্টি পানি চানি, ইতা সব আছে নি, পাখা থাকা? সব ব্যবস্থা করছি, ওটা আনো রে, ওটা লও রে। পানি, পানি। বড় ফুট করি। উঠতাম নি? আমি ওইটা তুমি পানির কোলে রইবায়। না রে, না রে, না রে, না রে। ইতা যে গরম রে। হুরুতা মরে মরক, ইতা হুরুতা কত হুরুতা পাইমু। আমি নিজে বাঁচা লাগবো তো। ইটা হুরুতার হইছে রে, আও। বাদে মানষে বাদ কইবা, জলদি আও। তোমরা ইগু তাও করে ইগু নেবা লাগবো ইগু। দেখো আইয়া ফটো, উঠো। ওটা লো, ওটা লো, ওটা তো লো। লইমু, লইমু। ও, পানি লও রে, পানি লও রে, আর তেনা এখন ভিজাইয়া লও, আমার তালুত মটকা পানি দেবা লাগবো। রুশিয়া, রুশিয়া। No, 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 no. ও, না রে, না রে, না রে, না রে। না, উঠো, উঠো, উঠো। ঠান্ডা, ঠান্ডা, ঠান্ডা। দাঁড়া, দাঁড়া, দাঁড়া। পানি দে রে, পানি দে রে, পানি দে রে, পানি দে রে। নো, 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 নো। ওই, ফিট, ফিট, ফিট। ভাই, ভাই, যাস না। আমার শেষ হইছে আর কি। ওই, না রে, পানি তো, পানি তো। No, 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 no. না রে, না রে, না রে, না রে, আমার না রে। না রে, আমি মরি যিবো রে। হায় রে, গরম রে। দিবে হুরুতা দিবে নিজে। হায় রে, গরম রে। ও ভাই, ও ভাই, হুনো, ও ভাই। কয়বার তুলতে হবে বেটা? তোমরা অগু ঠান্ডা পানি আনো, আনিয়া মনে হয় গরম পানি দিচ্ছ। আও, আও, ও ভাই। আও। No, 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 no. ফ্যান ধরো, ফ্যান ধরো। ফ্যান ধরো, ফ্যান ধরো। ঠিক, ফ্যান ধরো, ফ্যান ধরো, ফ্যান ধরো। No, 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 no. ফিরে, ফিরে, ফিরে। ওই, আগে আয় তুই। পানি দে রে, মাথাত পানি দে বেটা, মাথাত পানি দে। মাথাত পানি দে। দেও রে, দেও রে, আয়, চলো রে। ওই, মাথা সরো রে, ওই। মাথাত পানি দে রে, মাথাত পানি দে রে, মাথাত পানি দে রে। ওই, আমার মনটা গরম হইতা দে রে। ওই, খানে মানে পানি আলাই দে রে, আমার হুরুতা খানো রে? মাথা সরো রে। মানু বাঁচতাম তো বেটা, পানি দেও রে, ওই। ফ্যান লাগাও রে, আগে রেডি করো, আমি বইবার আগে। বো, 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 বো। কিতা হইছে, বিষয় কিতা? বাতাস কর বেটা, বাতাস কর। পানিত থাকি আনিয়া সকালে নিয়া থুয়া লাগে আর রাইত 8টা। ফ্যান ধরো, ফ্যান ধরো, ফ্যান ধরো। ও হুরুতা পাঠাই দিলেছি আমি। ফ্যান ধরো, ফ্যান ধরো না, তুমি হিবা বাতাস রাখি, জান তো বাতাস। ব্যাপার কি ভাই? ওরে, বাতাস করো রে। খালি গরম নিয়ে, ইটা যা গরম অবস্থা রে বেটা, ও খালি এই স্কুল স্কুল রে, সাত নাই রে, এটা কি জাত স্কুল রে? সকাল 6টায় গিয়া পানিত লামইন। হ্যাঁ। আর রাইত 8টার সময় উঠে আর কি বাড়িতে। হনো খানি দানি সব। এর অবস্থা ওলা রে। ওলা। ও, তাহলে তার বাচ্চাটা ও তার ফুয়াও মানে ওলা গরম আলা। হিকে গরম লাগতে পারে না রে বা, হিগুরে ওলা লগে নেবা লাগবো। এক কাম করো, আগে আন্ডা দিয়া খানি ফালাও আর ফুয়াগু আগে হসপিটাল লিয়া দৌড় দেও। ও, আজ যখন, আপনি আজ যখন কাম করো ওই। হ্যাঁ। আমরা ক্লাসগু সকাল 7টার থাকি মর্নিং ক্লাস 11টা 12টা পর্যন্ত, এর ভিতরে 11টার বাদে আর পড়াইয়া না, ছাড়ি দিবা ছাত্র। ওই না, নিজেও ওলা একটা জিও নিছি, আমরা সরকারের কাছে একটা জিও করছি, আর খাইল তো না, ওলা করি। ওলা করি, আরে এই তো মরি যিবা। ওই রে, বাতাস করো রে, আয় রে, ওই রে, ব্যাগই খা। ব্যাগও বাচ্চা ওটা ফুয়ার নি, ও। ওটা নাও গিয়া।